ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓝꓳꓹ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓠꓴ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓐꓽ ꓡ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓓ ꓥ꓿ ꓥ ꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓒꓱ ꓙꓰˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓝꓮꓲ ꓔꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓴ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓬ ꓛꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓓ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓓꓴ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓴꓸ ꓓ ꓖꓶ ꓠꓯ꓾ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓵ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓐꓴ ꓗꓴꓸ ꓓ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓝꓳꓹ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓔꓶ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮꓳ ꓡꓯꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓐꓽ ꓡꓯ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓝꓳꓹ ꓢꓯꓼ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓻ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓪ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓵꓽ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓢꓯꓼ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓑ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓧꓳ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓳ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓥ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓕꓳ ꓪꓳꓼ ꓐꓴˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓢꓲꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓝꓳꓹ ꓢꓯꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓝꓳꓹ ꓢꓯꓼ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓐꓯˍ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓣꓱꓽ ꓟ ꓬꓰˍ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓗ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓝꓮꓲ ꓟꓸ ꓒ ꓓꓽ ꓪꓴꓻ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓝꓳꓹ ꓢꓯꓼ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓛꓵˍ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓝꓳꓹ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓯ ꓗꓷ ꓛꓵˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯˍ꓿ ꓮꓽ ꓗꓸ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓒꓳꓹ ꓙꓰˍ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓙꓰˍ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓧꓸ ꓙꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓶ ꓛꓵˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓗꓸ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓠꓹ ꓧꓶꓸ ꓙꓰˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓠꓶꓸ ꓤ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓠꓹ ꓠꓴ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓟ ꓠꓹ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓽ ꓟ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓹ ꓠꓴ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓡ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓠ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓙꓽˍ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓠ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓙꓽˍ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓸ ꓟ ꓠ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓙꓽˍ ꓐꓷ꓾ ꓟꓽ ꓟ ꓠ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓙꓽˍ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓸ ꓟꓽ ꓠ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓙꓽˍ ꓐꓷ꓾ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓠ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓙꓽˍ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓐꓷˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓦ ꓕꓽ꓿ ꓖꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓒꓳꓹ ꓠꓹ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓽ ꓟ ꓠ ꓪ ꓕꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓱ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓝꓳꓹ ꓢꓯꓼ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓢꓷ ꓪ ꓓꓻ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓞꓹ ꓑꓶꓸ ꓞꓹ ꓕꓲ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ L O ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓟ ꓗꓷ ꓦꓴ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓕꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓒꓯ ꓮ ꓠꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓐꓯˍ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗ ꓡ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓢꓯꓼ ꓮ ꓓꓽ ꓡꓳꓸ ꓗ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳꓸ ꓗ ꓣꓳ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓶꓽ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓪ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓐꓳ ꓥ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓡ ꓓꓰ ꓫꓬꓹ ꓐꓯ ꓥ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓗ ꓣꓳ ꓥ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓐꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓗꓷ ꓦ ꓥ ꓝꓮꓲ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓻ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓥꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓗꓷ ꓦꓴ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓠꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓗꓷ ꓦꓴ ꓔ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓻ ꓗꓷ ꓪ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓻ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓠꓻ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓻ ꓙꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓟꓬ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕ ꓖꓼ ꓡꓯ ꓐꓱ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓗꓷ ꓦ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓹ ꓗꓷ ꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓦ ꓪ ꓠꓯ ꓗꓷ ꓪ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓖꓼ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓙꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓬ ꓔꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓖꓼ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓚ ꓟ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓡ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓬ ꓔꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓱ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓪꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓕꓽ ꓖꓲ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓳ ꓪ ꓚꓴ ꓟꓳ ꓓ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓢꓲ ꓐꓳ ꓦ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓢꓯꓸ ꓢ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓔꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓦ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓯꓸ ꓗꓷ ꓪ ꓥꓪ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓬ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓓꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓔꓲ ꓗꓷ ꓦꓴ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓗꓷ ꓪ ꓔ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓡꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓔꓲ ꓢꓯꓼ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓠ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓱ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓙꓲꓻꓳ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓱ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓧꓽ ꓪ ꓧꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓠꓯ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓟ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓦꓴꓽ ꓪ ꓧꓪꓸ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓙꓲꓻꓳ ꓙꓳ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓟꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓦ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓙꓲꓻꓳ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓟꓯ ꓠꓲ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓙꓲꓻꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓧꓪꓸ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓙꓲꓻꓳ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓟꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓧꓶꓸ ꓙꓰˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓓꓶꓸ ꓓꓶꓸ ꓞꓳ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓓꓶꓸ ꓓꓶꓸ ꓞꓳ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓶꓸ ꓓꓶꓸ ꓞꓳ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓢꓷꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓦ ꓓꓽ꓾ ꓓꓶꓸ ꓓꓶꓸ ꓞꓳ ꓓꓽ ꓶꓻ ꓓꓶꓻ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓓꓶꓸ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓓꓶꓸ ꓓꓶꓸ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓙꓵꓽˍ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓶꓸ ꓓꓶꓸ ꓞꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓐꓳ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓔ ꓐꓯ ꓦ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓫꓵꓻ ꓣꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓢꓯꓼ ꓔꓲ ꓟ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓟꓽ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓟ ꓗꓷ ꓦ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓢ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓱ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓐꓱ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓟꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓗꓷ ꓦꓴ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓦ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓪ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓬꓽ ꓙꓲ ꓧꓶꓸ ꓙꓬ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓱ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓪꓸ ꓪꓸ ꓔ ꓘꓴ ꓙꓳ꓾ ꓪꓸ ꓪꓸ ꓔ ꓘꓴ ꓙꓳ꓾ ꓪꓸ ꓪꓸ ꓔ ꓘꓴ꓾ ꓪꓸ ꓪꓸ ꓔ ꓘꓴ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓙꓵꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓦ ꓓꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓸ ꓪꓸ ꓔ ꓘꓴ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓚ ꓠꓽ ꓪꓸ ꓡꓯꓼ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓪꓸ ꓪꓸ ꓔ ꓘꓴ꓿ ꓪ ꓕꓱ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓝꓮꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓳ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓗꓷ ꓦ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓗꓴ ꓢ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓗꓷ ꓦ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓕꓱ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓠ ꓱ ꓠ ꓔ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓢꓷ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ꓾ ꓟꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓗꓷ ꓦ ꓥ꓿ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴ ꓢꓯꓼ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟꓬ ꓔꓲꓸ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓜ ꓜꓲ ꓐ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓚ ꓑꓶꓸ ꓚ ꓕꓲ ꓚ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓤ ꓢꓯꓸ ꓕꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓘꓪ ꓟ ꓝꓮꓲ ꓗꓷ ꓟꓯꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓕꓽ ꓜꓳꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓚꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓛꓲ ꓔꓴ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓚꓲ ꓡꓯ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓸ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓯꓼ ꓢꓲ ꓙ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓡ ꓖꓼ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ See you next video.